आप सबके नया साल की राम राम। ने वाह भाई, आई गयो नयो साल, ने हुई गयो 31st। बाप रे, 31st, 31st करी ने, ने म्हारो माथो खराब करी दियो छोरा छोरी ने। ने कोई बड़ा होन ने, कोई बच्चा होन ने, कैसा बेंडाई रिया 31st का पीछे, कहाँ नाचांगा ने, कहाँ कूदांगा ने, कईं पेरांगा ने, कईं ओढ़ांगा ने। बाप रे बाप, माथो दुखाई दियो ना 31st का पीछे, तो पार्टी कहाँ करांगा। ने बाजार होन में देखो तो ऐसी भीड़ टूटी रही है, जैसे कोई फ्री फंड में सामान बटी रियो हो। बाप रे बाप, ऐसा बेंडाई रिया लोग होन। ने ये सब चाला चस्का होन नी, अभी अभी 10-12 साल से शुरू हुआ है। पहला सब कईं नी होता था, यो सब ने विदेशी संस्कृति होन अपनाई रिया हाँ अपन लोग होन। ने कल तो कईं हुयो कि कॉलोनी का सब छोरा छोरी होन म्हारे पास आया ने कियो कि भाभी, हमारे बताओ कि हम कईं प्रण लां ने हम कईं करां नया साल में। तो मैंने कियो, "बैठी जाओ सब, सबके बताऊँ मैं।" तो मैंने कियो, "देखो, सबसे पहली बात तो कि सुबह जल्दी उठनो शुरू करो ने पढ़नो लिखनो शुरू करो।" तो कहे कि, "हम्म, हम्म।" ने मैंने कियो कि बड़ा होन को कहनो माननो ने घर का कामकाज में हाथ बटानो, तो कहे कि, "हम्म, हम्म।" ने मैंने कियो, "या जो बीमारी पकड़ी रखी नी फोन की हाथ में, इके वापरनो थोड़ो कम करी दो।" तो वी एक दूसरा को मुंह देखे ने, कोई नेठू हूँ बोले ने हाँ बोले ने, उनका तो जदे ज ताजिया ठंडा हो गया फोन का नाम पे। ने सब धीरे धीरे करके ने पतली गली से चंपत हुई गया। तो मैंने कहा, "वाह भाई, म्हारे से पूछने आया था कि कईं करनो भाभी बताओ हमारे, ने जरा सी फोन की बात नहीं मानी सकिया।" ने एक आदत म्हारे और बहुत बुरी लगे है, या जो 31st का ने नया साल का नाम पे अपन ड्रिंक करां हां नी, या बहुत बुरो काम करो हो। अरे, बड़ा लोगों के करने दो, वे अपनो भलो बुरो समझे है, पर तुम तो जान जवान बच्चा बच्ची हो ना, ये सब करना अच्छी बात नहीं है ना। अपन कोई अच्छो काम भी कर सकां 31st का नाम पे। ने ये सब विदेशी संस्कृति होन ने, वे लोग तो अपनी संस्कृति अपनाई रिया है ने, हरे राम हरे कृष्ण गाई रिया है, ने अपन उनकी संस्कृति अपनाई रिया। अरे, उनका देश की तो जलवायु ही ऐसी है ना, 6-6 महीना तक सूरज नहीं निकले, तो उनका लिए पीना खाना जरूरी है। अपना देश को तो भगवान ने इतना अच्छा मौसम बनायो है कि अपने ये सब कुछ रांदापना करने की कोई जरूरत नहीं है। ने म्हारी बात होन किके बुरी लगी होय तो भाई मिच्छामी दुक्कड़म, ने अपनो नयो साल तो गुड़ी पड़वा से आएगो, पर अब कईं करो, तारीख तो अभी कैलेंडर की बदली गई है नी, तो अभी भी हैप्पी न्यू ईयर बोलनो तो बहुत जरूरी है सबके। तो म्हारी तरफ से हैप्पी न्यू ईयर, कईं करूँ।